नमस्कार दोस्तो, मैं संदीप वर्मा जम्मू हिल्स विच तुंदा स्वागत करना। अज्ज अस तुंदी मुलाकात करवान जा दे आं इक ऐसी शख्सियत कन्नै जेह्ड़े लंदन च रौंह्दियां ने और इʼनेंगी डोगरी भाशा कन्नै बड़ा ज़्यादा प्यार ऐ। इʼनें इक कम्युनिटी इक बनाई दी ऐ वॉइस ऑफ डोगरास दे नांऽ कन्नै, और एह् कम्युनिटी जेह्ड़ी ऐ लंदन च रजिस्टर बी करवाई दी और काफ़ी ज़्यादा कम्म बी एह् करदियां न। अस स्वागत करने आं मनु खजूरिया हुंदा। मनु खजूरिया जी, तुंदा स्वागत ऐ। जी, धन्नवाद। मैं चाहंग कि तुस ना साढ़े दर्शकें गी दस्सो कि तुस वॉइस ऑफ डोगरास च किस चाल्ली दा कम्म करा दे ओ, कन्नै अपने बारे च कुछ दस्सो। जी, मेरा नाम मनु खजूरिया, ऐज़ यू सेड, एंड साढ़ी इक ऑर्गेनाइजेशन ऐ वॉइस ऑफ डोगरास। उसे असें कीते दा ऐ रजिस्टर लंदन च। ते एह् जेह्ड़ा कम्म अस करा दे आं, बिल्कुल डोगरा कल्चर एंड डोगरा हिस्ट्री पर कम्म करा दे, because Dogra culture and history is very close to us, especially the Dogra identity and history. एंड एह्कड़े इशूज अस लेइयै बड़ा किश डिफरेंट डिफरेंट कम्म करा दे। मतलब किस चाल्ली दियां एक्टिविटीज रौंह्दियां तुंदियां ते कन्नै कुत्थै कुत्थै तुस एक्टिविटीज करवांदे ओ? जिʼयां तुस आखा दे लंदन च, जित्थै तक मिगी जानकारी ऐ, तुसें पिछले साल शायद इक ग्रुप बी बुलाए दा हा जम्मू दा, और तुसें इक प्रोग्राम करवाया हा उत्थै डांस दा, म्यूजिक दा कुछ। हां जी, सारे जेह्ड़े, जिन्ने बी प्रोग्राम असें कीते हैं, ओह् अलाइंड ऐ साढ़ी फिलासफी पर कि असें डोगरा हिस्ट्री ते कल्चर पर कम्म करना ऐ। ते इक जेह्ड़ा फील्ड तुस आखी सकदे ओ, कल्चर दा ऐ, ते ओह्दे आस्तै अस, यू नो, लोह्ड़ी करदे उत्थै लंदन च। एंड बिल्कुल टिपिकल डोगरा स्टाइल च, अच्छा, वी डू द लोह्ड़ी। We call different people and tell them कि भाई, एह् जम्मू ऐ, अच्छा, एह् साढ़ा कल्चर ऐ, इʼयां अस करदे, ओह् छज्जे बनांदे ते जिन्ने गीत सारे ओह् गांदे। प्लस इक होर ऐ कि एजुकेशन, एजुकेशन च केह् कीता असें, इवन जम्मू च, जम्मू यूनिवर्सिटी च असें दो सेमिनार कीते, डोगरा हिस्ट्री पर कीते, एंड अग्गें बी करने दा साढ़ा प्लान ऐ। प्लस जेह्के तुस जेह्ड़ी फेस्टिवल दी गल्ल करा दे ओ, पिछले साल अक्टूबर च, ओह् इक ग्रुप बनाइयै असें कीता हा, ते जम्मू दा बलवंत ठाकुर जी नटरंग दा ग्रुप आए दा हा, ते उत्थै असें सारे जम्मू कश्मीर दा इक बड़ा पॉजिटिव इक शोकेस कीता। अच्छा। जेह्ड़े डांसेस, साढ़े गीत, एह् सारा किश असें रक्खेआ। And people really liked it, because जम्मू कश्मीर दी इक बड़ी नेगेटिव इमेज ऐ। एंड असें एह् बड़ा एह् लोड़दा हा कि नेईं, we should show the world कि there is so much more to Jammu and Kashmir, and more importantly there is more to Jammu and Kashmir than just Kashmir. ते ओह् फेस्टिवल असें कीता हा। अच्छा, अच्छा। ते तुसें गी किनेहा रिस्पांस मिलदा उत्थै, जिसलै तुस कोई बी फंक्शन, जिʼयां तुस आखा दे लोह्ड़ी सेलिब्रेट करदे ओ जां दिवाली, ते किनेहा रिस्पांस मिलदा उद्धर दे लोकें दा? केह् रिस्पांस होंदा? रिस्पांस बड़ा अच्छा होंदा, बिकॉज इक ते जेह्ड़ी साढ़ी, यू नो, ड्रेसिंग ऐ, साढ़े गीत ऐ, they are so colourful, they are so beautiful, they immediately attract a lot of people. जदूं तुस, यू नो, डोगरी सूट पाइयै जंदे ओ ते ओह् पुछदे, "एह् केह् ऐ? मोरनी ऐ इत्थै? एह् केह् होंदा ऐ? कुत्थै तुस, कुत्थूं दा आंदे दा?" ते एह् सारा किश अस इंट्रोड्यूस करने आं and everybody positively takes it. एंड बड़ी इंपॉर्टेंट गल्ल ऐ कि people don't know that there is a Jammu to a Jammu and Kashmir. And the effort here is कि अस गल्ल करा दे पूरी स्टेट दी, because, you know, I think Voice of Dogras is the first organization who started saying कि we are JKians, our identity is JKians, the whole state is ours, because, you know, it was Dogra warriors who actually gave blood to this land. उन्होंने खून दिया है, अपना पसीना दिया है और ये स्टेट क्रिएट की है। ते एह् बी उʼनें बड़ा सरप्राइजिंग लगदा ऐ, because Jammu Kashmir, they think it's only Kashmir. And then I tell them, "No, I am from Jammu and we are the founders of this state." ते ओह् बड़ा इंटरेस्टिंग लगदा ऐ। तो हिस्ट्री पर बी असें बड़ा कम्म कीता ऐ। अच्छा, अच्छा। यूके पार्लियामेंट च असें महाराजा हरि सिंह दी बर्थ एनिवर्सरी मनाई दी ऐ। अच्छा। उत्थै बड़ी इक कम्युनिटी ऐ पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर दी, उंʼदे कन्नै बी, क्योंकि ओह् बी बड़ा सम्मान करदे महाराजा हुंदा। ते इक kind of things that we have done. ओके। ते एह् जेह्ड़ी तुंदी ऑर्गेनाइजेशन ऐ वॉइस ऑफ डोगरास, एह् होर कुत्थै कुत्थै, मतलब लंदन दे अलावा जां जम्मू च, इंडिया च कुत्थै कुत्थै कम्म करा दी? जी, इंडिया च ते असें, जिʼयां में आखेआ कि जम्मू यूनिवर्सिटी च असें दो सेमिनार कीते डोगरा हिस्ट्री पर। So we went to the history department, Jammu University, I have to say thank you to them because they collaborated, they've supported. And we said specifically कि we want to focus on Jammu history, the Dogra history, because इस पर ज़्यादा काम नहीं हुआ हुआ है। एंड उसके साथ साथ जम्मू में जो भी हमने काम किया, प्लस बिश्नाह तहसील के कुछ स्कूल्स के साथ, गवर्नमेंट स्कूल्स के साथ हमने काम किया। अभी वो रजौरी में प्रोजेक्ट तामीर है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हैं शाहिद चौधरी साहब, उनके साथ हमने कुछ मिलके बच्चों को वहाँ पे बैग्स दिए हैं। तो हमसे जहाँ जेह्ड़ा बी आखदे ना कि छोटा मोटा जेह्ड़ा बी होई सकदा, अस करा दे। प्लस दिल्ली बी असें इनफैक्ट इक कम्युनिटी बनाई दी ऐ, ते दिल्ली बी असें इक बड़ी बड्डी गैदरिंग कीती ही। इंडिया गेट पर। जी। ते उत्थै सारे जिन्ने बी डोगरा लोक हैं, वो सारे इकट्ठे हुए। अच्छा। एंड आई थिंक अभी अक्टूबर च महाराजा हरि सिंह दी बर्थ दी, यू नो, छुट्टी दी गल्ल होआ दी ही, ते दिल्ली बी असें इक मीटिंग कीती, लंदन असें इक मीटिंग कीती, ते एह् दिल्ली, जम्मू, लंदन, तुस आखी सकदे ओ कि अस करा दे कम्म। ठीक है। बड़ा अच्छा लग्गेआ कि तुस लंडन च रेहियै बी डोगरी आस्तै कम्म करा दे ओ, जित्थै अस दिक्खने आं कि जम्मू च रेहियै बी लोक थोह्ड़ा जेहा घट्ट इंटरस्ट लैआ दे। तुसें गी पता होना सारी गल्ल। तुस केह् आखना चांह्दे ओ उʼनें लोकें गी जेह्ड़े इत्थै जम्मू रेहियै बी डोगरी बोलने च शर्म करदे न जां अपने आप गी डोगरा आखने च बी शर्म करदे न केईं लोक? नहीं, ये आई थिंक हमारा जो काम हमने स्टार्ट किया था, वो इसी सोच से किया था कि हमें अपनी आइडेंटिटी और हिस्ट्री पर हमें प्राइड होना चाहिए, क्योंकि अगर हम अपने रूट्स के लिए सच्चे नहीं हैं तो हम कुछ नहीं कर सकते, हमारी खुद की रिस्पेक्ट नहीं होती। मैं काफ़ी साल बाहर रही हूँ और मैंने देखा है कि जब तक आप अपने कल्चर को, अपनी लैंग्वेज को रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, तो बाहर कुछ नहीं हो सकता आपका। एंड खासकर आपने जब कहा कि आपको मुझसे बात करनी है, मैंने आपको कहा मुबारक मंडी पैलेस कॉम्प्लेक्स आइए, बिकॉज ये मेरी तरफ से एक स्टेटमेंट है कि ये आपकी धरोहर है। जब हम इसकी हालत देखते हैं, आप भी दुख व्यक्त कर रहे थे, मैं भी कह रही थी कि इसकी क्या हालत हो गई है, नीचे पार्किंग लॉट जैसा बना दिया हुआ है। तो मैं पॉइंट ये मेक करना चाह रही थी कि जम्मू के कितने लोग हैं, कितने बच्चे हैं, कितने यूथ हैं जो मुबारक मंडी पैलेस या डोगरा आर्ट म्यूजियम आते हैं। क्या उनको अपनी हिस्ट्री से, अपनी आइडेंटिटी से अगर लगाव है, तो वो क्या यहाँ आए हैं? हम, यू नो, जनरली हम करते हैं कि हम कंप्लेन करते हैं कि ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा। तो हमें अपने आप को पूछना है कि हम क्या कर सकते हैं। अगर मेरी लैंग्वेज अच्छी नहीं है, अगर मेरे को डोगरी, आई नो, ये इस जनरेशन में मैंने देखा है कि पेरेंट्स आपस में बेशक डोगरी बोलेंगे, बच्चों को नहीं बोलने देते, या कहते हैं कि नहीं, पेंडू हो तुस, ग्राईं हो, अगर डोगरी बोला दे ओ तुस। तो वो चेंज हमें लानी है कि नहीं आती तो हम कोशिश करें कि हम सीखें, और ये समझें कि बिना हमारी आइडेंटिटी और हिस्ट्री के हम कुछ नहीं हो सकते, हम किसी के लिए कुछ नहीं कर सकते। अगर हमारा घर ठीक नहीं है तो मोहल्ले को क्या ठीक करेंगे और राष्ट्र को क्या ठीक करेंगे? पहले हमें अपने आप को ठीक करना होगा। बड़ी अच्छी गल्ल आखी मनु होरें। जिʼयां तुसें दिक्खेआ कि मनु होरें डोगरी कन्नै किन्ना ज़्यादा प्यार ऐ, लंडन च रेहियै डोगरी आस्तै इन्ना अच्छा कम्म करा दियां न। ते अस चाह्न्ने आं कि इʼयां गै एह् कम्म करदियां रौह्न, अग्गें होर बी कम्म करन डोगरी आस्तै, ताकि डोगरी दा होर नांऽ होऐ अग्गें, और साढ़ा सारें दा बी एह् फर्ज बनदा ऐ कि अस डोगरी गी प्रमोट करचै। जिʼयां अस इत्थै मुबारक मंडी च खड़ोते दे आं, तुस हून गल्ल करा दे हे कि मुबारक मंडी दी हालत बड़ी खराब ऐ। होर बी ते केईं किले न, जिʼयां बाह्वे आह्ला फोर्ट ऐ साढ़ा, होर बी जम्मू दियां जिन्नियां बी धरोहरां न, हैरीटेज जिन्ने बी हैन, बड़ी बुरी हालत ऐ। अगर तुस उʼनेंगी दिक्खो, ओह्दे बारे च तुस केह् आखना चाह्गियां? एह् बड़ी दुख दी गल्ल ऐ, बिकॉज आई थिंक जेह्ड़े फोर्ट्स हैं, कोई करीबन 120 फोर्ट्स हैं, एंड बड़ी बुरी हालत है। एंड जम्मू दे बाहर, जम्मू दे बाहर क्या, जम्मू के खुद के लोगों को नहीं पता है कि इतनी सारी फोर्ट्स हैं, वो वहाँ जाते नहीं हैं, कोई यहाँ से डिमांड नहीं है, क्योंकि कोई बाहर से आके हमारे लिए नहीं करने वाला है। जब हम खुद आवाज़ उठाएंगे कि ये मेरी धरोहर है, ये मेरी लेगेसी है और इसको हम क्या होने दे रहे हैं, तो तब तक कोई करने नहीं वाला। जैसे आपने कहा, हमारा लंदन में ये ऑर्गेनाइजेशन है, मेरे साथ ललित शर्मा जी हैं जो वॉइस ऑफ डोगरास के डायरेक्टर हैं, वो भी इस काम में लगे हुए हैं। वो खुद जम्मू में पले बढ़े नहीं हैं, वो बाहर हैं, पर हम सब एक इस आग से जल रहे हैं कि नहीं, जम्मू को एक पहचान मिलनी चाहिए। जब तक हम अपने आप को बुलंद नहीं करेंगे, तब तक हमारी कोई रजा मांगेगा नहीं, कोई हमें पूछेगा नहीं और कोई हमें पहचानेगा नहीं। जितने लोग जम्मू के बाहर गए हुए हैं, वो कहते हैं, "नहीं, बाहर हमें कोई नहीं पहचानता जी। हम कह देते हैं हम या तो पंजाबी हैं या कश्मीरी हैं या हम दिल्ली से हैं।" हम ऐसी बातें कर देते हैं। तो हमें उसको बचाने के लिए पहले तो अपनी आइडेंटिटी से प्यार होना चाहिए, अपने अस्तित्व से प्यार होना चाहिए। और जैसे आपने कहा कि जो फोर्ट्स हैं, जो पैलेस कॉम्प्लेक्सेस हैं, जो हमारे मंदिर हैं, या जो भी हमारी इस तरह की हिस्टोरिकल सिंबल को खड़ा करने वाली चीज़ें हैं, उनकी अगर हम बुरी हालत देखते हैं तो हमें कहना चाहिए कि नहीं, इसे हमें ठीक करना है और अब एक रास्ता बनाना चाहिए। अभी मेरी बात हो रही थी डोगरा आर्ट म्यूजियम के क्यूरेटर कृपाल सिंह जी से, और वो कह रहे थे कि रियासी के फोर्ट में भी कितनी चीज़ें बन चुकी हैं पर ताला लगा हुआ है। तो रियासी के लोगों को उठना चाहिए और कहना चाहिए, "नहीं, हमें ये चलाना है।" या अगर मैं आपसे आज कह रही हूँ कि आप रियासी फोर्ट जाएं, वहाँ देखें, जब आप जाएंगे, आप डिमांड क्रिएट करेंगे तो सप्लाई अपने आप होगी। तो ये हमें अपने लिए करना पड़ेगा। आगे के जो साल आने वाले हैं, वो डोगरों के लिए, जम्मू के लिए, आपकी ग्रुप का नाम जम्मू हिल्स है, तो वो सारे जम्मू हिल्स में हमारे एग्जिस्टेंस को ही खतरा पड़ जाएगा। बिल्कुल, बिल्कुल। मनु जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे साथ बात की और अपने बड़े अच्छे एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर किए। तुसें सारे डोगरे वासियें गी में आखना चाह्न्ना कि दिक्खो, लंदन च रेहियै बी लोक, मतलब, किन्ना अच्छा, इन्नी अच्छी डोगरी बोलदियां न, किन्ना प्यार करदियां न डोगरी कन्नै। अस जम्मू च रौह्ने आं ते असेंगी बी अपनी भाशा कन्नै पूरा उन्ना गै प्यार होना चाहिदा। और जेह्ड़ियां साढ़ियां धरोहरां न, जिʼयां एह् मुबारक मंडी ऐ, जिन्ने बी किले हैन, अखनूर किला ऐ, रियासी ऐ, बाह्वे आह्ली माता ऐ, इʼनें सारी चीज़ें गी असें साफ सुथरा बनाना चाहिदा। कोशिश करनी चाहिदी कि इʼनेंगी अस नेशनल लेवल पर इस तरीके कन्नै प्रेजेंट करचै कि जेह्ड़ी साढ़ी पहचान एह् बनन। ते एह्दे कन्नै गै में तुंʼदा सारें दा शुक्रिया करना। शुक्रिया मनु जी। मता मता धन्नवाद तुंʼदा।